Aquesta istòria aicí se chama La ruá sens aiga. Es escrit pichòt, trebulo un pauc a les. Ben, piutòst da per la lantèrna magic. Non, me sèrven pas. Es mas una question de lutz. Perqué me recòrdo pas tota a memòria. Es una istòria, aquesta, que s'està aquí ent aquesta valada aicí, mas l'istòria des masches s'esmeen totes. E es estaa escricha da Valeria e Sandro Fina. I èra un garçon que s'èra esposat be na mendia que smiava brava. Aquela filha, invece, l'èra una mascha. Après que i s'èra esposaa, totes nuechs, totei nuechs, qualqu'un venia a chamar-la. Ele sentio quante i la chamaven e quante i partio. Soventa i chamavo: «Ente vas? Ente vas?» I respondio: «Mi devo anar perqué pòi pas star aicí, devo anar.» En bèl sera, ele s'èra estremat. A l'a fach coma a l'a porgut, mas s'es estremat. Parei al es reussit a sente çò que i disien aqui que la chamaven: «Deves anar alamont, parei e parei, puei stopes i tres pertús que manden l'aiga an aquela ruá. Parei aquela ruá rèsta sens aiga.» I s'es vestia, i es partia, e per qualque ore i es pas pus tornaa. Lo jorn d'après, al a sentut que i persone d'aquela ruá se lamentaven perqué i èren sens aiga e i disien: «Coma fasèm, coma fasèm sens aiga?» I èren desperats, tuchi i èren sens aiga e corrien d'un cant a l'aute a cerchar l'aiga. «Coma fasèm, coma fasèm sens aiga?» Ele pià da lonta a s'es dich: «L'ei mia frema qui a fach aquò. L'ei mia frema. Vei pas que mia frema pòrte de danh a tota aquela ruá.» Al es partit, al es anat, e al estès a cerchar aqui tres pertús. Mas i un pauc a dich niente. Quante al a trobat i pertús, a i a destopats. E ent aquela ruá i es tornaa arrubar l'aiga. La nuech après, i venen torna chamar la frema. I part, ma coma i es retornaa, i pioravo e i pioravo. Alora i a dich: «Que l'es aquesta istòria? Aqui pertús ilamont? L'ei mi que siu anat a destopaie.» Alora i es partia e s'es mai pus facha veire. Aquela frema fasia part de la companhia di Maschon, que l'èra una companhia de masche que se radunaven e fasien de fèste e fasien de mal. Tot aquò succedia de nuech e se venien descubèrti se fasien pas pus veire, pròpi coma aquela esposa qui es escapaa.